खेते में पानी होइ ग, देखी काका के फोन करी, आज धान लाग जाए, फुर्सत मिले। हेलो। हाँ काका, जय राम। जय राम बचवा, जय राम। का बचवा? अरे काका, खेतवा में पानी होइ ग, मनइये लेके आवा। अरे बचवा, आज तो राम लखन के लगवावत अही। राम लखन के लगवावत है? हाँ, कुल मनइयो नहीं के हम धान लगावत हन बचवा। अरे राजू, पानी हमसे कराए लिहा अउ राम लखन के लगावइ लिहा ग। अरे बचवा, का करी, बहुत चिरौरी केहेन, बड़ा सिफारस केहेन, हम कहे चला तोरे लगवाई देत ही। मतलब पानी हमसे कराए के, वो चिरौरी कइ देहेन तो उनका लगावे चला जाबा। बहुत बड़ा बतकट आदमी अहा यार तू। अरे बचवा, बिगड़ा जिन, तोहार बिहान लगवाई देब चाहे जैसे। बिगड़ब ना, हम आवत ही तुरंत राम लखन खेते में। हम बताइत तोहइ, अबहिं पानी कराइ लिहा, 10 घंटा में ट्यूबवेल खोले रहे। धरा, धरा, हम आवत ही। ठेकेदार, रच मनइन देखा, बीड़े न लगावे। हे भैया, हे रच देखा, गझिन लगावा जा भैया। का हो काका, ऐसे न होत राजू। का भा भैया? अरे राजू, अबहिं का भा? बताओ, हम पानी केहे, यही 10 घंटा ट्यूबवेल खोले रहे, तू हमें हम यहाँ के ओकर बाद इनका लगवावत ह लखनू के। देखा भैया, इनकर बहुत जरूरी रहा, समझा? अउ हमार ना जरूरी रहा? राजू, बड़ी सिफारस करे लागेन, बहुत चिरौरी केहेन तबे इनका हम कहे लगवाई देई। हम सिफारस ना केहे रहे? सिफारसउ केहे रहे, एक सीसिउ तोहका काल देहे रहे। देखा, एकठे सीसी देहे रहा, सीसी सीसी जिन करा हरदम। तोहार हम सीसी साँझ ले पहुँचाई देब, समझा? अब सीसी पहुँचाई देबा तू? तू एक सीसी देहे, केतना जवन बाटे ताव दिखावत हा, इनका देखत हा लखनू भैया के। हाँ। जइ मनई हन, तइ सीसी देहे हन। जइ मनई, तइ सीसी। हाँ, तू एक सीसी दे दिया, बहुत ताव दिखावत हा। जा, तोहार बिहान लागे। अच्छा, यहाँ आवा, रच के यहाँ आवा। जइ मनई हन, तइ दुई सीसी देब। दुई सीसी देबा? हाँ। एक सीसी लगावे के पहिले अउ एक सीसी लगाए के बाद अउ स्टैंडर्ड चखना देब। अउ पैसा पूरा देबा? पैसा पूरा देब। चला, हमार लगा दे राजू, हमार रास्ता बंद होइ जाए। अच्छा, एक काम करा। रुका, देखी, आवा, आवा, आवा। चला। हे भैया। हाँ। एक काम करा, अब इतने बा कमवा, तोहार छोड़वाई देत ही। अरे राजू काका, ऐस होत है? बतावा, कुल लगवाई के आधा छोड़ के तू कहाँ जात ह? राजू, लखनू भैया देखत हा, ई हिंगावा बाटे, पनिये सुखाए ना, तोहार बिहान लगवाई देब, आज इनका लगवाई देई भाई। भइया, हमार जानत ह, रास्ता बंद होइ जाए, फिर ट्रैक्टर हमरे खेते में न जाए पाए भाई, पानी झुराइ जाए तो, कुल ओर से लाग ग बा। राजू, घबड़ा जिन भैया, तोहार बिहान लगवाई देब, पनिये सुखाए ना। चला, ठीक है, जा। चला काका, चला। जा, लेकिन बिहान हमार लग जाए के चाही, सुबेरे। चला, तोहरा में आवत ही मनई लिए, चला। चलिए, उगे लिए हाँ, चला, तुरंत लिए, का बताई? ठीक, आ जाए। अब हम जात ही करौदी, सीसी और चखना लेके आ जाए। चला, ठीक बा, जा। हाँ, हम तुरंत करौदी जात ही, तू आवत, तोहरे खेते में आवत ला, हम करौदी से लौट जाइब। जा, जा, तू मनई लेके पहुँचत है, जा। ठीक काका। हाँ। जय राम। जय राम भैया, जय राम। आओ। आजुवइ सरऊ तोहई बताइत ह, तू जान लेबा कैसे ठेकेदारी होत है और कैसे धान लागत है। आज बाद तू सारे ठेकेदारी भुलाइ जाबा। तोहई पियाए दारू और पैसे देई थे, जान लेबा आज केकरे पाले परा रहे। चला। मनई धान लगाए खेते में बैठन, देखी पांड़े कहाँ हैं, घरा बाटेन कि नहीं आए। हे पांड़े, पांड़े भाई बाटा हो? का काका? भैया, तोहार धान लग ग, मनई कुल खेते में बैठन, पैसा दे। लग ग? हाँ, कुल लग ग। केतना भा काका? 4000 रुपये बा भैया। ठीक काका, रुको, हम लेके आवत ही। ला काका, 2750 बा। कस भैया, 2750 बा? अरे, 1200 रुपये के चखना और दारू होइ गे और 50 रुपये करौदी आवे जाए के हमार मोटरसाइकिल के तेल होइ गे, तो 2750 बचा, ले लिए। राजू, ऐस कतहुँ होत है? तब कैसे होत, बताओ? राजू, जवन पिया खिया रहा, तू अपनी ओर से पिया रहा, हमरे पैसों मा पिया हुआ। इतना हमरे नाहीं बाढ़ी जात अपनी ओर से पिया खिया, हम दारू के खेती नहीं आए केहे या चखना के। जाना? अब आज के बाद तोरे हम धाने लगावे नहीं आइब, समझा? आज के बाद हम धान लगवाउबे न करब, अब हम छिटुआ बोइब। हम तेल लगावइ न जाब, हम एक हफ्ता से तेल लगावत रही तोहार, तू आज लगाया कैसे कैसे, उहउ लखनू के लगावत रहा। न दिमाग लगाए होइत तो हमार धान न लागत। चुप रहा राजू, लखनू के लगाए होइत तो पूरी दिहाड़ी मिलत, समझा? मारा पूरी तू हमार दिहाड़ी, पकड़ के दिए तू। पूरी दिहाड़ी तोहार ना देहे हम? कहाँ दिया पूरी दिहाड़ी? अउ दरुइये के साथ पिए है? दरुइये पिया, दरुइये के पैसा काट लेबा भइया? बता, बता। और का, दरुइये आवत फ्री में? खेती केहे अही? जा, आज बाद हमको बला जिन धान लगावे बदे। अरे राजू, हम छिटकुआ बोआइ देब, जा। कौनो काम बदे न बोलाइब, जा। इनकार देखा हो एतना। नाही तोहई चलाक है। चुप रहा राजू। जा निकेर जी मनई के न्याय। तोहइन न्याय चलाक है। अरे मोरे राम रे, पैसवा कुल काट कूट के देहे हन, कहाँ से मनइवन के पैसवा पूरा करब, हम कुछ समझ नाहीं पावत हई। का बताई, हमरे समझ में ना आवत कवन ठेकेदारी करब। अरे मोरे राम। काका। का भइया? यह कैसे बैठे है? अरे भइया, का बताई, हमरे कुछ समझ में नाहीं आवत है। का भा? अरे, जवन धनवा लगावे गए रहे तोहार भाई छोड़ के ना, हाँ। उनकर धनवा लगावे गए भाई, जवन सिसिया देहे रहन ना, ओकर पैसवा काट के पैसवा देहेन भाई। मनइवन के पैसवा कहाँ देब, उहे हम सोचत हई भाई, बहुत परेशान होइ गए हई। ए, ला, ला भाई, और ला। ऐसे करे के चाही, हाँ? काम कभौ भी किहे, केहू के शुरू किहे तो ओकर लास्ट तक किहे, और ना आधे में छोड़ के जाया ना, तो जान लिहे के बाद में बहुत पछताबा। भइया, तोहार बिहान लगवाई देब, जौन छोड़े रहे है। ओका हम लगवाई दिहे भइया हो, आवत रहन मनई, लौटा रहन दूसरे के लगाई के, हम वो पैसे दे के लगवाई दिहे। अरे, तो जौन भइया लगाए, ओकर पैसवा दे दे। ऐस नाय पैसा मिले, जेकर पूरा काम करबा, उहे पैसा तोहे दे। अरे मोरे राम रे, यहर उ से गए, वहर उ से गए, का बताई, अब मनइवन कवन मुँह देखाइब हम, कवन ठेकेदारी करब हम। अरे मोरे राम हो, अरे राम रे, उहइ हाल बा, दुई नाव पे चढ़इ, चेचा फारि के मरइ, हमार लालच हमइन के खाएस, अरे मोरे राम रे।